Mii iw waa-ni-dazhindamaan a'aw wani'ind a'aw abinoojiiyens. Ishke ayaamagad i'iw akeyaa ezhi-maajaa'ind a'aw abinoojiinh, a'aw noonde-maajaad omaa megwaa gigishkawaad a'aw ikwe. Ishke dash niizhiwag ingiw gaa-gikinoo'amawijig, mii a'aw Amikogaabawiikweban naa gaye a'aw Mizhakwadoban. Mii ingiw gaa-ni-waawiindamawijig i'iw gaagiigidowin imaa eni-ayaamagak i'iw sa ani-maajaa'ind a'aw abinoojiiyens. Ishke mii go gaye da-ni-dazhindang. Ishke mii imaa inow ojichaagwan ayaanid. Ishke dash a'aw wani'ind a'aw abinoojiiyens megwaa inow omaamaayan imaa gigishkaagod, booch da-maajaa'ind. Ishke ninoondawaag nebowa ingiw Anishinaabeg ani-dazhindamowaad i'iw niibaa-dibik wenjida amanisowaad, noondawaawaad inow abinoojiinyan mawinid niibaa-dibik. Mii ingiw abinoojiiyensag gaawiin gii-maajaa'aasiiwag. Ishke a'aw Anishinaabe ani-wani'aad inow abinoojiiyensan imaa aakoziiwigamigong, azhigwa gaa-izhiwinind a'aw ikwe, booch imaa da-nandodamaageng da-miinindwaa inow oniijaanisensiwaan gaa-wani'aawaajin. Ishke gaawiin gikendaagwasinoon ge-ni-doodawaawaad ingiw wayaabishkiiwejig imaa aakoziiwigamigong. Maagizhaa gaye iwidi bagiji-ziigwebinigeng da-apaginaawaan, maagizhaa gaye da-giishkizhwaawaan imaa, anooj imaa da-nandawaabandamowaad gegoo. Ishke dash a'aw da-bi-giiwewinaan a'aw Anishinaabe. Ishke mii imaa gaye da-aabajichigaadegiban i'iw makak i'iw sa maajaa'ind awiya, i'iw makak, jiibayi-makak sa go da-achigaazod a'aw abinoojiiyens. Mii dash imaa endaawaad iko endanakamigiziwaad ingiw Anishinaabeg. Ishke dash ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad, mii imaa ko ani-dazhindamaan i'iw sa, mii a'aw abinoojiinh gaa-onji-inendaagozid iwidi izhi-gwayak da-ni-izhaad eni-izhaawaad ingiw gidinawemaaganinaanig, imaa ani-noogitaasig imaa akawe omaa akiing. Mii ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad, omisawaabamigoon inow manidoon a'aw abinoojiiyens, mii dash i'iw iwidi gaa-onji-inendaagozid izhi-gwayak da-ni-izhaad. Azhigwa dash iwidi ani-dagoshimoonod, mii iwidi da-ni-onwewizid gegoo gaa-onji-inendaagozid iwidi izhi-gwayak da-ni-izhaad. Ishke dash i'iw gaye bakaan igo omaa ani-izhichigem ani-maajaa'ind a'aw abinoojiinh. Ishke gaawiin memwech igo imaa wiisiniwin bi-biindigajigaadesinoon imaa ani-maajaa'ind. Gaawiin wiidoopamaasiin. Ishke gaawiin imaa gii-de-dagoshinziin omaa akiing da- gii-odaapinangiban i'iw wiisiniwin, mii ko ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad. Booch wiin igo nebowa i'iw wiisiniwin iko booch izhi-biindigadoowaad imaa apii maajaa'ind a'aw abinoojiinh. Ishke dash mii imaa eni-izhichigeyaan, mii imaa ani-apagizondamaan i'iw wiisiniwin enabiwaad ingiw Manidoog da-naadamaagoowizid a'aw abinoojiinh, weweni iwidi da-ni-dagoshimoonind eni-ayaawaad ingiw gidinawemaaganinaanig, naa-go gaye da-zhawendaagozinid inow besho enawemaajin, wenjida inow omaamaayan. Ishke dash gaye ingiw manidoog geget ozhawenimaawaan inow abinoojiin, Anishinaabe-abinoojiin minanigem. Ishke a'aw abinoojiinh dekonind egaashiinyid a'aw, ayaa a'aw manidoo ge-naadamaagod a'aw. Ishke a'aw manidoo iwidi eyaad genawenimaad inow gidinawemaaganinaanan, inow naadamaagojin inow manidoon odayaawaan. Mii a'aw Gaagige-oshkiniigikwe ezhi-wiinind a'aw. Mii a'aw eni-asemaakawind a'aw. Mii a'aw bi-maajaad, bi-naanaad dash inow abinoojiiyensan, eni-dakonaad imaa, eni-bimiwinaad imaa miikanensing gaa-miinigoowiziyang da-ni-bima'adooyang azhigwa inendaagoziyang da-ni-aanjikiiyang. Mii dash gaye iwidi da-ni-dagoshimoonigod iwidi ayaawaad gidinawemaaganinaanig. Ishke moozhag indazhindaan i'iw besho eni-ayaad a'aw Anishinaabe inow manidoon ayaanid. Booch igo ayaadogenag aanind gekendangig i'iw eni-dazhindamaan. Ishke imaa gii-shawendaagoziyaan imaa besho bi-dagoshimoonaawaad ingiw manidoog, geget niwenda-minokaagon i'iw gegigaabawiwaad ingiw manidoog. Geget niwenda-naadamaagon i'iw. Gaawiin ojibwemoyaan indaa-wawiingezisiin da-ni-dazhindamaan ezhi-wenda-minokaagoyaan, wenda- chi-minawaanigwendaagoshkaayaan i'iw. Mii i'iw a'aw abinoojiiyens eni-moozhitood azhigwa eni-mamigod inow manidoon. Ishke-go iwidi aabiding gii-maajaa'iweyaan iwidi Misi-zaaga'iganing, mii a'aw ikwe gaa-wani'aad inow oniijaanisan. Azhigwa apii gii-abiitawind a'aw abinoojiinh, mii imaa gii-waabamaad a'aw ikwe bi-biindigenid inow, a'aw Gaagige-oshkiniigikwe. Mii dash gaa-ikidod a'aw: Nawaj igo niishtana biboonagizi go gii-izhinaagozi, naa wenda-ginwaanikwe. Imaa dabazhish igo waasa imaa gii-ni-izhaamagadini go owiinizisan, gii-kinwaanikwe, gii-ikido. Ishke dash imaa gii-waabamag a'aw manidoo genawaabamaad inow abinoojiin, nindaanisensan, mii go gaa-izhi-waabandamaan ezhi-zhawenimaad inow niniijaanisan, imaa gaa-izhi-waabandamawag imaa oshkiinzhigong. Ishke dash gaa-ikidod a'aw ikwe, mii gaawiin ganage gii-ni-izhi-gagwaadagitoo imaa gii-tanakamigizing gii-maajaa'ind a'aw niniijaanis, gii-ikido. Ishke dash i'iw geget ingiw manidoog gii-shawenimaawaan inow odanishinaabemiwaan. Ishke dash ingiw abinoojiinyag gaye imaa bebaamibatoojig omaa akiing, geshkitoojig i'iw bimibatoowaad, mii i'iw bikwaakwad bi-izhinizha'igaadeg imaa. Mii i'iw menidoowaadak. Mii dash i'iw ezhinamowaad i'iw bikwaakwad. Mii dash i'iw eni-biminizha'amowaad. Ani-bimi-ayaawaad dash i'iw miikanensing biinish iwidi ani-dagoshimonowaad i'iw Gaagige-minawaanigoziwining ezhi-wiinjigaadeg. Ishke gaye gaawiin memwech i'iw anishinaabewinikaazowin aabajichigaadesinoon imaa ani-maajaa'ind a'aw abinoojiinh, mii i'iw. Noozis, mii i'iw ezhi-wiinind a'aw abinoojiinh. Niibowa go nigii-pi-maajaa'aag ingiw abinoojiiyensag. Ishke dash igo niwenda-goshkomaag ingiw ikwewag ani-wiindamawagwaa, "Booch nawaj nebowa giniijaanisiwaag da-ni-ayaawag giniigaaniimiwaang," nindinaag iko. Aaniish naa nibi-waabandaan nebowa ingiw gidinawemaaganinaanig, ingiw ikwewag gii-wani'aawaad iniw odabinoojiiyensimiwaan, nebowa go gii-ayaawan iniw odabinoojiimiwaan. Mii dash eta go omaa minik eni-mikwendamaan ani-dazhindamaan. Eta go geget i'iw onaajiwan, geget i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang anishinaabewiyang. Mii dash gaye waa-ni-dazhindamaan, mii i'iw eni-bimiwidood a'aw abinoojiiyens imaa atamawind imaa ojiibayi-makakong i'iw ge-ni-maajiidood. Ishke mii gomaa i'iw odoomooday imaa achigaadenig, naa gaye doodooshaaboo, naa go gaye mii gomaa minwendamaan aabajichigaadeg i'iw anishinaabe-zhiiwaagamizigan da-wiishkoba'igaadeg i'iw doodooshaaboo. Naa gaye mii imaa achigaadeg i'iw zhiishiigwanens, zhiishiigwanens i'iw odaminowaagan dibishkoo. Mii i'iw gaye gaa-izhi-wiindamaagooyaan da-achigaadeg imaa. Biinish gaye i'iw wiigwaas, da-agaasaamagad igo i'iw wiigwaas enigokwaamagak nininj. Niiwin iniw. Ishke niiwing dasing da-ni-boodawe a'aw Gaagige-oshkiniigikwe da-ni-bimiwinigod. Naa gaye niiwin iniw ishkodensan. Naa gaye mii gomaa achigaadeg, achigaazod a'aw asemaa. Ishke nawaj a'aw gechi-aya'aawid mii imaa oninjiing achigaazonid iniw asemaan. Mii imaa naanan iniw, i'iw asemaa, a'aw achigaazod imaa oninjiiniwang. Mii a'aw gendidaawizid a'aw asemaa bekwebinind naanan imaa achigaazonid oninjiiwaang iniw gechi-aya'aawijig. Ishke dash wiin a'aw abinoojiinh, aaniish naa agaasaamagadiniwan oninjiinsan, mii imaa gashkapijigaadeg imaa, gashkapijigaazod imaa, achigaazod imaa. Mii iniw ge-ni-aabajichigaazonid imaa ani-odisaawaad iniw manidoon eni-bimiwinigod iniw Gaagige-oshkiniigikwen. Mii gomaa minik eni-izhi-wiindamaageyaan.